Karon o candidate no, o kendro o, Maharani Chela kendro o, tai to kwbangma party tongo bajanai. Contest khlainai kwbangma tongo. Oro bising nwng bomo nini tamo BJP bai, mane, contest bomo bai wngkung nai hinwi nwng ma khata. Acha, khunukha, nirmal kok khe si, chini oro to tak Tripura Motha ebong chini BJP, RSP, kwbangma dolni chini o Maharani, 21 Maharani Chelagango prarthi basanai tongo. Hwnkhe oro Maharani Chelagang o jara contest khainani bisingo, bishes khlai kisa Tripura Motha song kisa BJP ni gandaro phaimai ta. Hwnkhe tasara. Ang to takni rok, takni chini sanai. Ang tak to jaga jaga to tour khai tongo. Sei tour khaimani bisingo chwng to prothom theke chini songothon tongo. Nini pista pramukh theke suru khaiwi booth committee theke suru khaiwi, mondol theke suru khaiwi, protekta jaga o chini tongo. Jar khetre chini songothon kwbangma, kwbangma chini songothon tongo. Haini bangwi o 21 Maharani Chelagango je khe phano BJP song kwplai, kwbang kuk vote bai kwplai wngnai, boni bagwi kuno uanajaknai kwrwi. Hwnkhe tabuk bomo bahai khe nirok joto ni se kwplai wngnai, omo hai khe mane confident khe sai man. He, tani omo le je worker khainai, bono samano. Kwplai wngnai bolte to tak ang tini si mane tin chaita jaga o guri phaikha. Toinani, Adipur, nini Matabari, ebong Sunaisori, thung jaga malai phaikha, thung jaga bo guri laikha. Kintu oro kaisa kuisu IPFT ni dol rok kha baijagwi nahoi Rajani Motha de thangnai ba biyang wngnai bo hai rok to. Borokno bo bujok sai kai phaikha. Dekho, Rajani Motha hok, omo hai Tipraland kotoguli chwng naipha, tabuk ta Greater Tipraland hin borok di, jeta demand khaimani. Bo kuno somoy sombob ya. Mane bo kaisa issue, political ni kaisa issue si. Hwnkhe bo hai no no chwng ma wansuknai. Omo hai to tabuk ya ble, omo hai chwng jeta issue, rajniti ni issue nuk phaimani. Hingke chwng khe issue khaiya kuno. Je kokno chwng palon khai manai, sei samungno chwng protishuti rwgo jonogonno. Ebong tebo nini central o jebabe Narendra Modi ni netritwe ebong chini Tripura rajyo bo haino chini Biplab Deb ni netritwe jeta public no chwng jeta asas romani, se asas ni onusare tabuk step by step samung bo tangjak tongmani nugo. Main mudda bomo tongnai jemon Tipra Motha soni kha hwnkhe Greater Tipraland. Bono songwi se o kokthaino twi se borok lorai khlai. Lorai khaini chesta nai. Hwnkhe tak CPM khe borok khe agini simi sai tongo shanti sampriti, boni rokha ni bangwi. Hwnkhe nirok khe tabuk bomo no main mudda twi nirok. Chini BJP ni aim object, orthat uddesyo wngkha hai, sabka saath sabka bikas. Phaidi, nini ADC no tabok bishes khlaiwi chini eto bosor, 74 bosor, Bharatborsho jeta independent wngmani kaithangkha. Othocho bam sason khlaimani to 25 bosor ek nagare. Boni swkang to 30 bosor Congress. Othocho kendro bo Congress chini bagwi kebo naiya. Jar phole tabok chwng nugo jeta BJP je chini aigini itihas kwmai thangmani, chini dopha boro jaga kwlwk tongmani, botirokno thung chini itihasno borok si. Jar karoneno BJP tabok jaga jaga protishuti rogo je bishes khlaiwi tabok ADC area o nini Territorial Council rwwi twlwk twlwk samung tangwi ADC no unnoti khlaiyoni. Tar mane ADC unnoti, rajyo unnoti, rajyo unnoti, Bharatborsho unnoti. Sei lokho uddesyo no twi no tabok Narendra Modi nahoi tongo, ki jati, ki upojati, bono kuno bo sentiments kwrwi, chwng jotono Bharatni bwsa, chwng jotono Bharatni borok, chwng jotono Bharatni nagorik. Sei hisabe no samung tabok twlwk twlwk tang tongo, ebong je thangnai Bidhan Sabha ni je protishuti romani, sei protishuti onusare tabok twlwk twlwk chwng samung tangmani bo nugo. Ar tasara oro tongo BJP ni je samung, chwng to aige ancholik dol khaiphro kotoguli koto rokom issue no twiwi andolon khailaiya deba? Nini odik khomota, CPM tongphor khe belai no chwngno twma bande kha, CPM tongphor khe inner line permit twi issue khai, kuno samung khlaijak ya. Ebong chwng ancholik dol khai phuru chwng odik khomota no twi issue no twi chwng andolon ma khai. Ebong IPFT khai bo chwng chini Tripura land no twi issue khai. Kintu success wngya. Ronai le swbaba, ronai khe Bharat Sarkar. Sei Bharat Sarkar je Songbidan ni mafik jeta tongmani, sei tongmani hisabe no dopha no tisani Bharat sorkar ba tamo ba, Bharat sorkar ba oro jati, upojati bo haino naiya. Chwng Bharatni kaisa nagorik, sei nagorikta hisabe chwng Bharoto tongna nango, jar khetre anase konase jekhane tongthang, oro jagaono chwng unnoti khlaina nango, develop khlaina nango, ar je dopha buini se klai kukjak, sei dophano tak tisaoni bagwi Narendra Modi nahorwi samungno tang tongmani chwng nugo. Hani bo chini kaisa sathai klai yorbo. Tripura jokon naki chini aste aste chini kwmai thangkha, istihar rok, chini itihas rok, sanskriti rok, bono twiwi no chwng nugo. Chini tak plain guard no chini Maharaja Bir Bikram Kishore. Kono demand koi khaiya. Ar tasara chini je Riang jonojati aswk kwdwkma CPM ni thani bonchito tongmani. 25ta bosor masa ya manung ya. Kono nagorikta khaijak ya, ration mairung maiya. Bono bo loge loge Biplab Deb ni netritwe khaijakmani chwng nuk tongo. Ar tasara elaka o jeta chuto chuto ekta nangmani jinis. Bo hai rok tabok le jaga jaga chwng oro Maharani o khut nirok borok bo nuk tongo. Jaga jaga tabok chengjak tongo, bridge kwrwi jaga bridge, twi kwrwi jaga twi, ebong jekhane water supply jak jaga jaga poribar water supply sok phai tongo. Current bo haino jaga jaga tabok swngjak tongo, nuk tongo chwng kaham kheno. Kajei haini bagwi ang khe saoni muchugo, mudda kok chwng bui bai thokejak tei thokejak tei thokejak phaikha. Osthayi kok rokno chwng bisas khaijaknai kok kwrwi, jeta sthayi je sorkar Bharatborsho cholaiwi thangmani sthayi, jekono sorkar sthayi tongnai jat bo haino sinai. Omo ancholik dol ba tini tongo khwna kwrwi. Bo chwng bar bar no jotono buktobugi, jar karone ang public rokno uddesyo khai, omo uddesyo khlai kok sanai. Phaidi jotono sabka sath sabka bikas wnglainai. Poddo oro vote rwui bipul vote chwng jotono all ADC area o kwbang kuk vote bainagwi ADC bo BJP government, rajyo bo BJP government ebong central bo rajyo government khlaina khe tei chini lama o khe busu bereng kwrwi khlaiwi kaham khe samung tang thauni bagwi ebong unnoti khlaini bagwi ang ahbon khaigo, haini bagwi poddo oro vote rwlainai jotono khulumkha.